Manussānaṃ buddho bhagavā iti. Nirodhā samāpattito vuṭṭhahitvā nisinnassa viya bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Svākkhāto bhagavatā dhammo, supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho, tamahaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ imehi pupphehi, imehi udakehi, imehi sugandhehi, imehi āhārehi, imehi nānāvidhehi phalamūlehi, imehi madhūhi, imehi pūvehi, imehi lājehi, imehi padīpehi, imehi aggehi, imehi nānāvidhehi aggarasehi pūjopacārehi buddhaṃ pūjemi, pūjemi, pūjemi. Idaṃ nānāvidhehi pūjopacārehi pūjānubhāvena buddhaṃ paccekabuddhaṃ aggasāvaka mahāsāvaka arahantānaṃ sabhāvasīlaṃ, ahampi tesaṃ anuvattako homi. Idaṃ pūjopacāraṃ idāni vaṇṇenapi suvaṇṇaṃ, gandhenapi sugandhaṃ, saṇṭhānenapi susaṇṭhānaṃ, khippameva dubbaṇṇaṃ duggandhaṃ dussaṇṭhānaṃ aniccataṃ bhavissati. Evameva sabbe saṅkhārā aniccā, sabbe saṅkhārā dukkhā, sabbe dhammā anattāti. Iminā vandanā mānanā pūjā paṭipatti anubhāvena āsavakkhayāvahaṃ hotu. Sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabba antarāyā sabba upaddavā pamuccantu, nibbānassa paccayo hotūti. পুণ্যহানিয়ে উপাসক উপাসিকালক, তে আজ সিদ্ধি ভাবনা কুঠির ইচ্ছে বিনিয়ে পর্ব বোধে আমি বুদ্ধ পূজা উৎসর্গ, আতে বুদ্ধ পূজা আতে উৎসর্গ আছে জানো। তে এই আতে পূজো গুরিনে তুমি যে পুণ্যানি আমি সেই পুণ্য তোমার মুরুজিকে আতে গতিনো সুখ শান্তি মঙ্গল উদিন গুরিনে এবং একত্রিশটান পরম্পরা দোলো মাজা আতে কোন পরম্পরা আগন তারা সুখ শান্তি মঙ্গল উদিন গুরিনে তুমি গচ্ছে পুণ্যানি এই পিত্তিমির ভূগোল দেন আনি জানে পিত্তিমির সাক্ষী রাখি নাগে তুমি গচ্ছে পুণ্যানি দান গুরিবাত্তে বেক্কুনরে মৈত্রী চিত্তে আহ্বান গরং। Mayaṃ bhante saṃsāra kantāra dukkhato mocanatthāya nibbāna sacchikaraṇatthāya kammañca kamma আচ্ছা, যাই হোক, মুইয়ো অষ্ট পরিষ্কার দিয়ে লোদে খেয়াল ন গরং দো। তে ওদে অষ্ট পরিষ্কার দান উৎসর্গ। Mayaṃ bhante saṅgho idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ dānena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotu. Dutiyampi tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ dānena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotūti. তে কিনি ওদে তুমি পানি দান নাদা পুণ্য দান গরো। Mayaṃ bhante saṃsāra kantāra dukkhato mocanatthāya nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya kammañca kammavipākañca saddahitvā tisaraṇena saddhiṃ pañcaṅgasīlāni samādayitvā mama paralokagata ñātisamūhassa mama paraṇamittassa uddisse imaṃ aṭṭhaparikkhāraṃ dānaṃ, imāni nānāvidha dānavatthūni āyasmanto dakkhiṇodakaṃ siñcitvā dānaṃ dinnaṃ yathāsukhaṃ paribhuñjantu. ওখানে দাঁড়াবেন। Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Unname udakaṃ vaṭṭaṃ yathā ninnaṃ pavattati, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devā sabbe sattā sabbe bhūtā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu buddhasāsanaṃ, ciraṃ rakkhantu buddhadesanaṃ, ciraṃ rakkhantu maṃ paraṃ. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo, sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Kudiṭṭhiyā na saṃyuñje, saṃyuñjehaṃ sudiṭṭhiyā. Dānādi saṃyutto homi, pasanna yogasammatā, suvaṇṇatā susaratā susaṇṭhānā surūpatā, ādhipacca parivārā labheyyaṃ jāti jātiyaṃ. Chaḷabhiññā mahātejā gambhīra sāgarūpamā, sabbadhammena sekhohaṃ bhaveyyaṃ jāti jātiyaṃ. Devo vassatu kālena, sassasampatti hetu ca, phīto bhavatu rājā ca, loko ca bhavatu dhammiko. Idaṃ me dānaṃ, idaṃ me sīlaṃ, idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. Petaloke tiracchāne niraye ca avīcito, hīnakule na jāyāmi jāti jāti bhavābhave. Vasundharā devabhūmi sakkhiṃ katvā samāgatā, idāni kusalakammāni tumhehi jānatā, vasundharī sakkhī hotu, bhavatu, tiṭṭhatu. Iminā puññakammena sabbe sattā sukhitā hontu, sabbadukkhā pamuccantu, nibbānassa paccayo hotūti.